No toż mōmy już luty, abo jak godali downo, blank downo tymu nazod, strōmpacz, kery szczympiōł, ścinōł mrozy. Tak dlŏ śmiychu rzeknã, że na Podhalu i na Kaszubach godali na niego jeszcze grōmnicznik abo miynsopustnik, no ale do dzisiej rziōndzi sie jeszcze take powiarki. Kej luty fest niy wymrozi, to moj śniygym nōm pogrozi. Luty, ôstro blank kuty, wyżynie hnet kowoli z huty. Abo i we luty mocka wody, cołkie lato bez pogody. Ale co tam bydymy sie strachać, nojważniyjsze, iże jeszcze mōmy tyn cołki karnawał, kery niyftorym już zadkym wylazuje, razinku tym, ftorych baby sztyjc niy majōm za tela tych wszyjskich balandrōw, rōmrajōw, kaj mogōm sie jeszcze przed zŏwistnymi kamratkami nowymi szatami, klajdami, czym tam jeszcze poasić. I sam mi sie terŏzki spōmnioł jedyn fal, kery ci sie nōm ze Elzōm przitrefiōł we Czechach, w Luchaczowicach. Byli my tam na Sylwestra, zebroł ci nŏs ze sia do autoka mōj kamrat jeszcze ze Politechniki, kery terŏzki miyszkŏ we Miymcach. Wiycie, taki Miymiec ze ôdzysku, kery je bardzij miymiecki niźli downiejszy Kaiser Wilhelm, ze tych iptōw, co to u nŏs cytrōny sōm siedym razy kwaśniejsze niźli nasze, a fanzole sōm sroge choby banany. Przikludzili my sie pod takŏ chałupa, taki pynsjōnat, kery sie Weprzek mianowoł. I dejcie se pozōr, bo te miano bydzie niyskorzij mocka geldować. No tōż sztopli my, zabrynzowali przed tōm chałpōm, kamrat ze babōm już wylejźli, kej tu ôrŏz jak cosik niy prasknie we tyn nasz autok. Wyskakujymy z Elzōm, a sam jakosik baba autokym na niymiecczich blachach praskła ci nōm do zadku. Gawcymy, kukumy bele kaj, ale nic sie niy stało, ani żŏdno blacha, ani fōncle niy strzaskane, no blank nic sie niy stało. Ta starŏ Miymra już zaś zlynkniōnŏ jak sto dioskōw, tela co ino „Entschuldigen Sie bitte” poradziyła wystynkać, pelc ci ściepła, bo sie gorko zrobiło, jeszcze rŏz „Verzeihen Sie bitte, mir bitte”. „Kein Problem”, godōm jŏ na to i jeszcze „Alles in Ordnung, niy trop sie, babo”. Bierymy kofry, pyndalujymy do tego cołkigo Weprzka, tela, iże tyn mōj kamrat bōł ci jakiś dopolōny, zmierzły choby krzōn. Nic, ino jamruje sztyjc, po jakymu my tyj babie dali ôdjechać? Po jakymu my jōm niy spisali? Czymu my zarŏzki czeskigo policajta niy zawŏłali? I take tam pierdoły. No przeca nic sie niy stało, wszyjsko je zdrowe i co bydymy sie sam wadzić, kej za pora godzin idymy na Sylwestra i na jakigoś pierōna sam nōm jakŏś ôstuda robić. Godōm zgodliwie do tego mojigo kamrata. „Ja, ja, ja, jŏ wiym”, pado tyn kamrat, „ale u nŏs tak to tak niy lża ôstawić”. Wlazujymy rajn do tego pynsjōnatu, a sam zarŏzki we dwiyrzach styrczy takŏ baba, choby naszŏ Joanna Bartel, i ôd szweli wrzeszczy: „We szczewicach niy lża, szczewice sejmujty, tady máte ochranné boty”. We tego mojigo kamrata choby pierōn szczelōł. U sia to możno my niy sōm take ciarachy, ale jak to Miymce ze ôdzysku niy poradzōm ściyrpieć, kej im fto godŏ, co majōm robić. „Jŏ tam”, pado kamrat, „szewikōw sebuwać niy byda, jŏ bula, jŏ płaca, to niych tyż po mie choć adeliny pośmiatajōm”. No ale ta ichno ramōn baba zaprzyła sie we dwiyrzach i podwiyl my wszyjske harboły niy ściepli, niy puściła nŏs rajn. No, było, stało sie. Bez dwa dni tyn kamrat ino jamrowoł, czymu my ta Niymra puścili, czymu my chociŏż blachōw niy ôdpisali i take tam ci gupoty ciōngym beroł. Przyszoł Sylwester, narychtowali my sie szykownie na tyn cołki bal, siedli tam, kaj dlŏ nŏs bōł plac narychtowany, szlukli my po piyrszym lampusie, a tyn mōj kamrat nic, ino sie tropi, eli mie co niy boli, eli mie we karku cosik niy żgo, eli mi sie we palicy niy knukluje i take tam. „Chopie, dej mi pokōj”, padōm mu yntlich, „bo kej niy ustajesz, to jak jŏ cie praskna bez łeb, aże ci sie bydzie we palicy karasol kurblowoł, bydzie ci aże do rana we palicy zwyrtało. Co ty tak ciyngiym ino ta Miymra spōminŏsz i tropisz sie, czy co mie boli, czy mi co niy ma?” „Bo wiysz, widziałeś, Ojgyn, jakim autokym do cia praskła”, pado stropiōny kamrat. „Mercedesym! A tyn jej pelc, norki abo jeszcze co lepszyjszego. I kejby tak cie cosik bolało, to czy ty wiysz, jake srogie ôdszkodowani byś ty ôd nij mōg za to erbnōńć?” No i same widzicie, Niymiec richtig ze ôdzysku, a ku tymu kormik, znaczy sie wieprzek, po naszymu świnia. Ojgyn z Pniŏkōw.